Moto akangi nyama oyo, chef Eddy. Groupement Kama, Kamasa. Ese moto akwa boya. Wo nkoi ya lali. Onyameki ya bomona bapapa babota bino, bamama babota bino, babota biso na bamona awa. Lelo tomoni yango ya live. Chef ya secteur aza awa, azotala. Okomona nde. Na bilamba azodame. Yo! Na ye, yo mpe na nsima. Yaani, sema sio. Bampangi, mbona ve? Mbona ndio mna beno kani? Wa. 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 Pardon, bampangi. Yai ke mbisi ya beno sakana ti yo ve. Mbisi yai ke mbisi mosi ya mbi. Mbisi yai ke mbisi mosi ya kigonsa. Mbisi yai ke mbisi ya bamfumu. Komeka ve nge baka mbele nge katula mukana. Komeka ve. Kana nge me meka, nge ta zwa boro na nzana nge. Nge bika yo pana kabuna. Kwisa tala mbisi, katuka pana, nge kwenda. Obie kana nge zola baka yo foto, baka foto. Muntu ta buyisa nge ve. Mais komeka ve kokatula kima mosi na nitu ya mbisi yai. Ve. Komeka ve. Maloba ya mokonzi. Komeka ve. Kana nge me meka, yo ke tala nge. Mfumu pana beta je, beta je. Ve nge na bine paso se beta je yo. Abine kuri chuma tini kuri. Paso la si beta je. Allez, vutuka nima. Paso la.